17-эсди мартыл машгьур алимын Ибрагимов Гьарун Ачлей Халилни духайн едике ыхьайн 100 сен быкыр хьа. Мана ыхьана Мишлешни хивенче Ачлейвани гьалынче. Гьарун муаллим едике ыхьана хабни хизане, дагъамни кесетни, давъий гиваласи якъини вахтбишил. Манкъвее миллетыс хабна девлет гьапсыр дуьньяйле аркӀын. ОткӀунин китабы миллетни тарихни, адабият ва мизелни гьакӀее, гележагъыс югун санааткар, илимчера. 1943-эсди сен Рутулын йыкьнеки мактаб гъаттитхьын, Мишлешни мактабее муаллимна ишлемиш хьа. Гойни районни радиоверилишни редакцияна директорна ва мухбирна ишлемиш хьес къортул. 1947-эсди сен Бакуйхъа хъатхъас аркӀын. Манкъвее чӀарани дипломка Ахундовни доюлин Азербайжанын Девлет институт таамаъан. Хош гелди шу, засахъана мигьманвалис абыйнахъа. Элбетте, гыргы хьин гъийна йишда гаф хьесда рагьматыгъ доюкани цӀахбишда жад деш, мана быкырни Дагъустанна алим ыхьа. Гарун Халилович Ибрагимов Мишлешни хивенчена, манкъвее йишди цӀахбишди тарихее жун до къизилни гьарфбишка гьасрин. Зы цӀерра Гарун Халиловичка таниш хьана 1990-эсди сен. Манке ши хъариний хъатхъас Магьачкъалайхъа подготовительный курсыл, гьазираъан курсбыний водунмы. Манке ачмиш хьай ма цӀахни мизелин шуъба. Зы махъа хъарий, къапа отделениехъа, Гарун Халилович ворий ма Дагъустанни ва Кавказни мизаршини кафедрайна харна. Эле вучее хъары мани сен ма Гарун Халиловичее ачмишиъин мани педуниверситетее жуни кумагыка сана шуъба, мани шуъбеехъа къабыл авъиймы агъулар, цӀахбы, сайиб рутулбы. ЦӀеттин танишивалла ма макъама авха, йишда ёкьуйре банкеш къабыл авъу мани гьазираъани шуъбеехъа. Гарун Халилович гъийна йизди фикрее, йизди нишее ахорна югна муаллим хьинне жад деш, алим хьинне жад деш. Манкъвее гьатта югун кар миллетыс, жуна уьмуьр манкъвее цӀахни адабиятыс, тарихыс, мизес къапсыр. Зы ма ишейн айни педагогический университетее. Эн доюкан факультет, искен факультет Дагъустан, дагестанской филологии. Дагъустанни мизаршин факультет удене, айна знай охъуьна гивур, кафаъан факультет. Ман факультет эн доюкан факультет. Шахъаб 14 ойкӀанна, къадахъана миз вобна, конституцияйхъа илакы 14 миз вобна. Агар Дагъустанна уфтанивалла, Дагъустанын меденият гьиважес ыккан хьинее, Дагъустанын до, йиссейн до, гьакӀен до гьиважес ыккан хьинее, Дагъустанын миллетбыд гьиважес ыккан, мизарыд гьиважес ыккан, манбишис гыргыда имканмы яратмиш аъас ыккан. Лап са мизел юшана хивуб хьинее, агар манбишди фикрее вод хьинее, гьамани жони мизел откӀуний хъатхъы хьиджан, гьаманбишисыб имкан вилес вуккан откӀуний хъатхъы хьиджан. Мана йишда девлет вобна, ман йишин тарих водун, ман йишин санахьийн йыгъ водун, ман гъийнийн йыгъ водун, амма къийкъийн йыгъ мумкунна харап хьес. Элбетте, мумкунна вахт хъавалесда, Дагъустан гыргыба урусни мизел юшанаъас. Амма Дагъустан вукалма манбишди, ман арайле алгьасдеш. Син шашмина му Дагъустанны бугун. Институтыле хъийгъа кьолле сенна Закаталайни районни Алейбатни мактабее муаллимивалла гьавъу. Гойни ёкьулле сенна эскеривалее офицерна къуллугъ авъу. Июнни вуза 1959-эсди сен Гьарун Ибрагимовий алим Селим Жафаров хъазаха. Мани горушее вухьайни гафын Гьарун муаллимна уьмреена яхъ бадал авъуна. Селим муаллимыкӀле Гьарун муаллимын илимылхъан гьавас, гьаракатбы къажы, эскеривалла гъалебчу, илимка машгъул ихьева хагьиш аъу. Хош гелди шу, засахъана мигьманвалис абыйнахъа. Элбетте, гыргы хьин гъийна йишда гаф хьесда рагьматыгъ доюкани цӀахбишда жад деш, мана быкырни Дагъустанна алим ыхьа. Гарун Халилович Ибрагимов Мишлешни хивенчена, манкъвее йишди цӀахбишди тарихее жун до къизилни гьарфбишка гьасрин. Зы цӀерра Гарун Халиловичка таниш хьана 1990-эсди сен. Манке ши хъариний хъатхъас Магьачкъалайхъа подготовительный курсыл, гьазираъан курсбыний водунмы. Манке ачмиш хьай ма цӀахни мизелин шуъба. Зы махъа хъарий, къапа отделениехъа, Гарун Халилович ворий ма Дагъустанни ва Кавказни мизаршини кафедрайна харна. Эле вучее хъары мани сен Гарун Халиловичее ачмишиъин мани педуниверситетее жуни кумагыка сана шуъба, мани шуъбеехъа къабыл авъиймы агъулар, цӀахбы, сайиб рутулбы. ЦӀеттин танишивалла ма макъама авха, йишда ёкьуйре банкеш къабыл авъу мани гьазираъани шуъбеехъа. Гарун Халилович гъийна йизди фикрее, йизди нишее ахорна югна муаллим хьинне жад деш, алим хьинне жад деш. Манкъвее гьатта югун кар миллетыс, жуна уьмуьр манкъвее цӀахни адабиятыс, тарихыс, мизес къапсыр.